मने ललका जिज्जी, तू तो आई गयो भिंडिया तोड़े, और जनबे करत हो बड़की जिज्जी के। अब जो देख लइहैं त कहिहैं तोहरे लोग गयो कुल तोड़ लायो, हमरो हिस्सा रहन। अबहीं जानत हो खेत बारी बँटा ना हो, पहिले से रक्षा मचाए रहत हिन। ऐसन करो जिज्जी, तोड़ो ना, भाग चलो। अरे उनके हिस्सा तोड़ब का? तोके लागत हम उनके हिस्सा तोड़ब? हम तो देखत हो पिछवा कुल खेतवा छोड़ के आई है। अपन अउतिन तोड़े, अपन तोड़े खाए, हमें का करे का हो? हम अपन हिस्सा तोड़ब कि उनके हिस्सा? तू तो ऐसन डरात हो कि उनके चले तो खावे न करा। देखत हो कुल एकदम कड़ी होई जात बा। उनहीं के चक्कर में केहू तोड़त खात ना, लेकिन तू ना, तू उनहीं पच्छ लेत हो कि उनहीं के चक्कर में कुल पड़ा रहा, खेतवा में बर्बाद होई जाए। नाही, नाही मोर जिज्जी, ऐसन बात ना हो, हम एकरे मारे ना कहत रहन। मतलब हम बात कहत रहन, कब्बे आए जइहैं तो कहिहैं देखो, तोरे लोग तोड़ लायो, हमें ना बुलायो, एकरे नतवा हम कहत रहन। ऐसन हो दखिनहा बहिनी, हम डरात ना है उनका। उनके मारे हम खाई पी ना? चार दिन से उनके लखत है, कितना भिंडी फरी बाटे, चले तोड़े, चले तोड़े, लेकिन उन आवत ना है। तब उनके हम कहिया तक का लखब बैठ के? हमार खाए के मन बा त हम तोड़ लेबे। तोड़ लेव जिज्जी, तोड़ लेव। का कही जिज्जी, जनबे करत हो, उन्हीं के नतवा हम कहत ना रहन है, नहीं तो हमरो खाए के मना कहत रहा। हम कई दिन से सोचत रहन, चलो भिंडिया तोड़ लावा, लेकिन तोरे लोग केहू अगुआते न रहन है। ए, गयन है तो बुलावे, गयन बुलावे, जब ना आई तो का करी? अब उनके हम लखब का? उनके मारा हम खाब पियब ना? उनके मारा हम छोड़ देब? हम इतना लखे वाली ना है बाटेन। आवे चाहे ना आवे, ग रहन बुलाए ले रहन। हे भौजी, अरे भिंडिया हमहू के दे दहू भौजी। तोहरे लोग के इतना फरा रहत है, और चाहे खेते में खराब होई जाए, लेकिन ना अपना तोड़बो खाबो, ना कहबो और केहू के दे देई। दे दहू भौजी, चार ठो हमहू का। अरे जाओ अपने बड़की भौजी से मांगो। बड़की भौजी से कौनो काम होत त कहत हो बड़की भौजी अस किहिन, तो जाओ मांगो। हमरे लोग से का मांगे आए हो? हमरे लोग के ना बाटे, देबो अब ना। जाओ मांग लो अपने बड़की भौजी से। अरे नाही भौजी, ऐसन कौनो बात ना है भौजी। ऐसन तो ना रहन है कि हम कौन चीजवा कह देहन है कि बड़की भौजिन करी। अरे सब भौजी करत है, और हमें सब भौजी देत है। चाहे जेसे हम मांग लेत हैं उहे देत है। ऐसन तो ना है कि तू ना देतू, कौन ना देती। जब चापलूसी बतियाए के होत है तो हमरे लोग के पास आई जात है, और चापलूसी ना बतियाए के रहा चला जाबा बड़की भौजी के लगे। तब बड़की भौजी तहार नीक रहत है, हम सब खराब रहित है। और चापलूसी बतियाए के होइए, तो आई गयो हमरे लोग के पास। नाही मोर भौजी, ऐसन कौनो बात ना बाटे, चार ठे भिंडिया दे दहू भौजी। अरे ढेर का ना मांगत हई, चार ठे दिहू भौजी, चार ठू। अतनी ना सब्जिया बनाइब, दलिये में डार लेब, दलिये में डार लेब। बहुत निक दलिया होई जात है भौजी, तबे कहत हयन हम, दे दहू। ए दे दहू जिज्जी, दे दहू, मांगत हयन। जनबे करत हू, केहू कुछ मांगत रहा तो नाही ना करे के चाही, दे दो जिज्जी। तोड़ ले दो ठो, उनहू के दे दो, अपन लइके जाए खाए पिए। तो तोड़ लेव ना, तोड़ लेव, जाओ। हमरे अपने कहाँ से तोड़ी? अपने लोग का तोड़ी, तोहका ताई तोड़ी? जाओ तोड़ लेव। 10 ठो तोड़ लिहो, ज्यादा ना तोड़ो। वहीं जानत हो, जिज्जी आई जइहैं, कहीं कि अपना लोग तोड़ते हैं, उनहू को तोड़वावत हैं। ढेर का ना तोड़ो। अरे भौजी, 10 ठे तो बहुतै बाटे, इतना बड़ी बड़ी भिंडी बा, 10 ठे कहाँ कम होई जाए? 10 ठे तो बहुत बा भौजी, बहुत बा। अब बताए देहू, जात है बाहरियन, हम तोड़ लेबै। ऐसन बा भैया लोग, अब बताए देहेन, अब जात है ढेर के एक झोला भर के तोड़ लेब। अपन दुइ तीन दिन खाब, हमें सब्जी न खरीदे के पड़े। ए, देखत थोड़ी ना है इनके लोग, यहरी हैं तोड़त बतियावत। हम जात है, बहुत बड़ा के खेत बा, मोरे पिछुआ बहुत बा। जात है अपन पिछुआ से कल्ले में तोड़ब और धरब और लइके चलब की। अब थोड़ी इनके सब लखत हैं हम कितना तोड़त है। अब चलत हैं, अब एक झोला भरत हैं। जिज्जी, केथुआ में रखबू तोड़ के? कौनो बर्तनो ना लइके आई, तू चली आवत हू ऐसे ले आई के। अब पता न केथुआ में रखे तोड़ तोड़, कैसे लइके चले। तुहूँ वैसन बाटू जिज्जी। अरे दखिनहा, तू तो ऐसन ऐसन बात करत हू, लागत रखे के ठिकाने ना बाटे। जा बौराना, ए कहूँ भी रख ले। इतना बर्तन रहत है कि, साड़ी में रख ले अपने। कितना भिंडी तोड़बो? ऐ साड़ी में रख ले एक पल्लू में, चल पड़ो लइके। का हो, तोरन दोनों जनिक बनवे के घात बाटे? हमरे ना बनवे के बाटे? तोरन दू जनिक बनावे के रहत है। जब देखो दोनों जनी चल परबा, कल्ले में तोड़ लेबा, धई लेबा। एक आखर ना कहो है कि जिज्जी तुहूँ चलबू कि ना चलबू। कल्ले में दोनों जनी शर्त भर्त लेबो, चल परबो, तोड़ के लाइके धई लेबो, तोरन सबके है ना। ए जिज्जी, गुस्सा ना करो। हम तुका बलायन है कि कहो कि हम ना जाब बहिन, टाइम ना बा। तो हमार खाए के मन कहत रहन, हम कब तक लखी? ए चल रही, तोड़ लेबे। नहीं, नहीं, तोरे सब तोड़ो खाओ बनवो, हमें कहाँ जरूरत बा? तोरे सब तोड़ो खाओ ना। तोरे सबके खेतवा है, तोरे सब तो बोए बैठाए है हो। ओ बनमरिया हैया धरा वैसे बा, वैसे बा। ओके जतिया हम जर जात है। ओसे हम हमेशा कही थे कि खेत बांट लेव, खेत बांट लेव। तू हैया धरा कहे कि के जोते बोए। हम बाटे जोत बोए देइत है, इनके थके क्यों करवार ना हो। निरहू ना करते, नोन ना करते, सबका सट्टा लइके बैठे हैं हैया धरू चुलपतनू। देखो जिज्जी, अपने कायदन में बात किहो, ज्यादा अटर पटर जिन किहो। का बड़े जने क गरियावत हो? बड़े जने जोत बोए देत हन त का करें? वो सोचत हन सब खाई ले, तोहरी के नाई ना सोचते खाली हमहीं खाई। तोहरे सिर्फ रहत है कि हमहीं खाई और केहू ना। तू आई गयो दोहर बोले, दोहर बोले आई गयो। तोहके हम काव कहे है? ए, हम बनमरिया क कहत है ना, अपने भतारे क कहत है। चाहे हम गारी देई, चाहे जवन कही, तोसे का मतलब बाटे? नाही तो बड़े जने के लटर लटर गरियावो ना, जौन कहे क हो जौन दूसरे के कहो। जब देखो तो बड़े जने के पाए रहत हो। अरे बड़की अम्मा, बड़की अम्मा, का कही, देखा तो फुलगेनवा छोड़ के चली गई हम्मे बड़की अम्मा। दहिजरू क पुतऊ, केहू के कौनो भीड़ बा, केहू के कौनो भीड़ बा। इहाँ देखत है ना अबहिन हमसे झगड़ा होत बाटे, त इनका फुलगेनवा चली गए। ऐसन हो जिज्जी, अबहिन एक्को तोड़े नाहीं, हमरे सबहिन सिर्फ आई है, ये तोके बलाए रहे। अरे तो है ना, केहू गठरी गठियाइब? खाई भर का तोड़ब। इतना भिंडिया तोहरे मारा खराब होइ जात बा। तू ना कहियो, हमरो लोग ना आई। बड़की अम्मा, तोरे सबे अपने बतिया सुलझाइबा कि हमरो बतिया? हे बड़की अम्मा, चल चला फुलगेनवा घरा, चल चला। उ देखत हउ हमसे रिसियाई के बड़की अम्मा, भाग गए रिसियाई के। चल हम चलत हन कलुआ, हम चलत हन, तोर पंचायत करत हन, चल। अबे देख हम फुलगेना कैसे समझावत हन। चलबो? चला सुखे काका, चला, अबे बड़की अम्मा सुनिहे उनिहे ना। चला सुखे काका, तुहिन तनकी समझाई देव, देखत है मानत ना बाटे। सुनत है रे कलुआ, सुनत है। चलत है, रह जा तनकी ये भिंडिया तोड़े देबे। आ देखत है रंबे ने नोसे ना है तोड़े, तोड़ लेइहें त हम एक्को न पाएब। नाही मोर जिज्जी, ऐसन कैसन सोच लेउ तोड़ लेबै? देखत हो एक घंटा से आइबे तुही के लखत रहेन है। कहे अब्बा जिज्जी बुलाए काहे, जिज्जी अउते हुई हैं। तो तोड़ लेव, तोड़ लेव, हमें का लखत हो? तोड़ लेव। अब न आए होइत त तोड़ लेके चल पड़ता कोछिया कोछिया, तब ना लखते। अब आई गए ना, आई गए तो बड़ी बात है, आवत बाटे जिज्जी तोका लखत रहेन। ऐ बड़ी लखवैया है तोहरे लोग। हमेशा जब देखो, जब लगाए न रहत हो, हमेशा आए के कुछ ना कुछ कहते रहत हो। और जब देखो तोहरे हमेशा पता न कितना गुस्सा लाग रहत है। देखत हो कुल भिंडी खराब होइ जात बाटे, लेकिन ना कहबू सब लोग तोड़ लेव, खाए लेव। तोड़ लेव, तोड़ लेव महाराज, तोड़ लेव, केहू के रोकत ना है, तोड़ लेव। हम का होई जौन रोकब? चल रे कलुआ, चल हम तोर काम देखी। चल देखी तो फुलगेना कैसे रिसे, इनके सब तोड़े खाए। हमें भिंडिया से ना मतलब बाटे, तोड़े खाए देव। अब बोल देव, सबके मुंह फूल जाए। आजकल बोले वाला जमाना ना हो, बोले वाला जमाना चला गो। बोला वाला ना केहू का, तब तो ठीक हो। अब बोल देहू तो जान ला कि फिर। चला बड़की अम्मा, चला, चला बड़की अम्मा। तुहिन के तनकी डरात है फुलगेनवा और केहू क डरात ना। बस तुहिन बोल देबू ना, तनकी ओकरे डर होइ जाए। भैया हमार बर्बाद नगर चैनल सब केहू देखा करा, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कई देवा करा, वीडियो पूरा देखा करा। धन्यवाद भैया, धन्यवाद।